Vawiin chu Biate thlawh laiah lo kan zo leh dawn a. Pi Rinhlui te, Bethel Veng, Pi Rinhlui, Pu Vala te lo kan zo dawn a ni. Aizawl aṭangin rawn chho an ni. Chutiang vel chu a ni a. Khu lai khuan an lo zi suau suau tawh mai hei. Kan hma hi kan chhuk thla dawn a ni helai hian. Chhuk thla ve ang aw. Lai vaimim chu a va ro nasa tawh ve. Thlam lam kan pan thla ve dawn a ni. Hei, heng lai buh hi a vui suau suau tawh mai. Pu Lalzuala buh te a niin ka hria hei. Han en chiang ila a hun tawh a ni. Buh hi a vui nasa khawp mai a. Heng lai hi a ṭha em em mai hei. Kan pil titih deuh tlat mai mihring pawh hi maw, a chhunga kal hian. Pu Lalzuala buh te hi an ṭha khawp mai. Kawng hi tah hian thlang lamah hian a chhuk thla zel helai hi, saw lam pheina kha a nia. Hei kan hmuh ang khian video hmasa lamah pawh kan han hawi kual tawh kha. Cross lang dung kha a ni, Biate Ralvawng, lo chhip sang lai kan kalna ṭhin kha. Khi lam khi a ni a. Vawiinah chuan Bungzung ep lamah kan awm a, kan chhuk thla dawn a ni, thlam lam panin. Buh hi an ṭhatzia chu ṭha tak a ni, ṭha tak. Hei, helai hi kan pil thla vek mai ni hi, hei buh hi maw, a rawn kur khat vek mai kawngah hian. Biate buh hi ṭha khawp mai. Turu tlat. Kal zel ang. Pi Saitluangi buh karah lo ding va mai. Khulai khuan an lo ri luih luih tawh mai, kan chhuk thla dawn. Vawiin chu naupang zawng zawng nen kan haw khawm dawn a ni hi. Buh hi van ṭha teh reng em. Biate buh hi ṭha a ni. Biate kan vannei khawp mai ṭhin a. A hi Johnson-a te, Amanda-i te, a rawn chho. Khawi kal dawn, Bawiha? Kan lo ah. Kan lo ah. E, kal rei suh aw. Hei pawh hi rawn chho dul dul ni hi. Hei, hei te hi kal chuang chuang mai. Pi Sai, khawi lai maw, helai in buh lai vel chu han sawi, han sawi. Saw lai mual ṭha ho saw kan buh. E, a nih chu. Buhban kan ching a, Rosiama buh kan ching a maw. Khi tute nge kan hnungah hian rawn kal a, pu te? Ka pu Thara leh Pu VK-a a ni khi. A nih chu, hei an rawn thleng thla ṭep. Lo zo turin rawn chho. Ehe, an rawn thawk rit hle mai maw. A ni. Khawi kal dawn, Kimi? Nutlei te lo ah. Kal rei suh aw. Thlam kan thleng thla ṭep a. Kan ri leh luih luih dawn ni hi vawiin chu hei. Buh pawh ṭha. Vaimim erawh chuan ro tawh a ni. Thlam kawtah silpauline an lo zar a khu, khuta khu. An lo ṭhu ṭhup tawh mai ni thlam chhungah. Pu Masanga te an lo buai hle mai khu. Lai chhuat chhirna tur vel an ruahman ni awm tak a ni khu, khu lai khuan. Thlam kan thleng thla. Helai hian ka pu te an rawn thleng e. Kan rawn tluang maw? Inchibai teh ang. Ni a. Aizawl lam aṭangin maw? Ni e. Vawiin chu lo kan zo leh mep mep ang tiraw. Nileng zak tho an lo dah lo. Aw, a nih chu. Awle. Khaw, thlam lamah khuan lo ri laih laih tawh mai. Pu VK-a, ani pawh rawn thleng thei a. Ei, lo dam maw? Nizan ka huai lutuk a maw? Seri, e seri lo hawi dawn em? E seri. E tah, e tah te le. Aw, vawiin chu lo kan zo dawn ni maw? Lo zo ang aw. Vawiin chu e seri hoin lo kan zo dawn ni. A nih chu. Nuam deuh ni, vawiin chu hun kan hmang leh dawn ni hei. Saw lai sawn Pu Ramthara pawh phone en nasa mai. Ani hi Aizawl aṭangin lo zo turin rawn chho vang vang a ni. Vawiin chu Biate thlawh laiah lo kan zo leh mup mup dawn a ni hi, Pi Rinhlui te lo. Masanga pawh buai khawp mai saw, saw lai saw. Thingpui vel an supplier vel a ni hi, helai hian buai khawp mai. Thil leh zuk zuk ṭhin a. Lai sawn Pu Vala thingṭuai rawn pu chho ngheuh mai a saw. Chhangah sawn Zampuia vaimim kung te lo thian fai vel a ni sawn ni pawh. Saw te lai sawn ṭhiante ho. Aw, Pu Dinkima te. Thingṭuai rawn pu chho ngheuh ngheuh mai. Ramsiama pawh saw. Lehlam lehlama rawn keng chho ni saw thingṭuai. Vawiin chu ni ṭhian ho rawn tel thei bawk a, kan ri laih laih mai hei. Kawt lamah i chhuak teh ang aw. Masanga pawh buai khawp mai. Thingpui supplier a ni hi hei. Aw, thingpui supplier. Aw. Chainsaw nen lo thawk chu a ni zawk. Chainsaw nen thawk chhuak a rawn pu teh ang reng bawk sia, buaithlak. Helai hian Aizawl tlangvalin thing a ek dawn a ni. Kan lo en chhin ang. A ri pawh ri mai a zaih mai. A ri ngheuh ngheuh mai ni. Phel dawn khawp mai. Aw. A phel phawk mai hei. Fela te pafa hianin thing eh hi an lo bei nasa khawp mai hei, an lo intihsiak vel a ni hi. A pa hian ek ve leh a. Patling kut thlak chu a na deuh e. Phel phawk phawk mai. Helai hianin hei, Pu Thangan ei in vel lam a lo buatsaih vel mek a. Belah an sawi tur lo buatsaih vel mek a ni hi. A tui lo thei lo. A tui dawn a ni tawp mai ni. Vawksa siam hluah leh mai dawn hi vawiin chu hei. Thlam kawt velah khuan khu lo thlawh dan tur vel an sawi ho vel ni awm tak a ni, an ri luih luih mai khuan. E le, thlo ang aw. Le, lo kan zo dawn. Tlangval Lungmuana te tuthlawh nen an chhuk thla ta. Hei thlamah hian engemaw zat mai hi, helai hi an ding khawm tut mai. Thlang lamah hian chhuk thla ila, an sawhthing hi a ṭha khawp mai, Pi Rinhlui te hi. Helai hian hei hmarcha pawh lo rah ṭuah mai hei, helai hi. Thlang lamah hian khu lam khu kan thlo dawn a nih hmel a, kan chhuk thla dawn a ni. An rawn chhuk thla ta duah duah mai. Peksangan hma rawn hruai a. Box. Aw. Box. Ka kit a ni hi hei hi. Aw. Ka chuam a nia. Kan kim khawp mai hei, vawiin chu. Pu Valte pawh rawn thleng thla leh ta. Kan zo dawn khawp mai. Aw. Hei, fanghma a rawn mukbang thla miah miah bawk a. Aw, tui ngang a ni. Aw. Kan thlo dawn a ni tawp mai ni. Vawiinah hian lo kan zo dawn, kan thlo dawn. E, hei, hei, hei maw kan thlo tur. Sam khawl rawihna chi zawk a ni. Chainsaw nen kan bei dawn. Aw. Tlangval hriat kima ten an lo en takin. Aw. Chainsaw ngai ni hi, hei hi. Hei hi a fai chin a nia, thlawh chin a ni. Hei thlawh chin lo hi hriat theih ngam aw. A neitu pa kha han ding lawk teh se. Aw. A neitu pa bulah han mi bun dawn. A hlo te hi eng nge hmuh dan? I lungawi em? Tlangval lungmuan han lungawi em aw? A lungawi tak khawp mai, a puitling ṭha hei. Aw. Aw. Ram hi ṭha, hmun pawh hi an nei a. Sawi vak pawh ngai lo khawpin bun nghal chawp mai chi a ni maw? Aw, ngawi rengin a han bun nghal tawp mai chi kha nia. Hei, an khai chhuak duah duah leh tawh mai. Aw. An hlo thlawh hi kan sawi vak dawn lo a. Han en mai hian hei, an khai chhuak duah duah mai a ni. He lamah hian phei te. Pek sang te awmna lamah hian, lai velah hian. Lo kan zo dawn chiang khawp mai hei, vawiin chu. Aw. A han tih chin dan vel hi an en phawt ang a. Aw. Kan hung ve ang. Aw. Fela hian an en dik vel phawt a nih hi. Aw, Pu Masanga. A love story a hian lo bung tlat mai. A ni hi e. Biate chuan lar ber. A love story. Sorry ve tlat a. Aw, kan zo ṭep tawh. Aw, zo ṭep tawh. Aw, zo ṭep tawh. Mahse, ni ber ang a ni. Aw. Kei chuan che ka ma thei a. Nga. Zu che deuh pawp. Aw, zu che deuh pawp kha ngai ni maw. Hei, Englo hlo haw lo buh, aw, hlo haw lo sawhthing a nia. Hetiang sawhthing hi ṭha em em. Thlawh hma kha te si a kha. Eng nge awmzia, a ti thlawh hma hi te lutuk aw, ka u hi. I lungawi a ni. A tlu thei ang maw? Hei a te tur hi maw? Aw. Hei leh an tih chu. Aw. Aw. Nuam ṭhin khawp mai. A neitu pa hi, saw lai saw saw bunga. A ṭhian te hian kap deuh reng mai a. Aw. Khai chhuak duah duah mai. Thaw kan duh vang a dah mai mai a ni. Aw. Aw. A thlo hneh lo ngawt a, kan thlo hneh lo. Thlo hneh lo ngawt mai hei. Aw. Heng te chawkpui ni maw? Ei, rah lo maw? Chawkpui maw. Chawkpui te pawh rah hman. A rah ṭep a ni tawh. Chawkpui rah hman ṭep maw? A nih chu. Ropui khawp mai he lamah hian phei le. Vawiin chu lo kan zo mai a ni dawn lo a, lo kan zo nghek dawn a ni. Aw. Ko vala, lo kan zo nghek dawn. A hlawhtling khawp mai hei. Entute hian a ka duh chu, aw, inti mualphona ni hran lo hei hi. Aw. A sawi miah miah thei. A chi duh tan pawh hei hi hauh tlak a ni. Aw. Khatiang ang zingah pawh a ṭam miah lo te hi. Hei hi kawih thleh dik tak a nia ti hian. Aw. Kha, hre lo tam tak pawh a lo awm thei. Tam tak kha lo awm a ni. Lo kawih thleh ngai. Aw. Aw. A lian khan a te. Aw, hei, hei, ko zawng a lo awm a. Hetiang, aw, sawhthing chi ṭha nia, hnim hawlh lo sawhthing a nia. Aw. Sawhthing hmun thlawh hneh lutuk chu a ṭam tlangpui a. Aw. Chuvang chuan thlawh hneh loh luih tur. Aman, si tai si ren. Thlawh hneh lutuk chuan a ṭam, a pai lutuk hian. Aw. Damdawi lam hman a ngai lo. Aw. Thlawh hneh loh tur. Hnim zingah hian khai chhuak chawp ila, a ṭam lo mai. An ṭha duh em em zawk a ni maw? A nih chu. Hei, khawmhma te kar laka mi te hi, aw, a thur thei dawn a ni a. A va in mix tlang reng ve hlo te pawh kha. Aw. A thur hman dawn niin a hriat. Aw. Hlo lo ila maw? Khawmhma te hi a puitling khawp mai. Aw. A nih chu. A bel phuar chiang ni awm tak tak te pawh awmin ka hria. Bel phuar te pawh hi sawi kham lek lek a ni. Aw. E khai, hei. Ni hnih khat velin tlai leh chainsaw nen luh chilh a ngai dawn hial ni hi. Chainsaw la. Aw. Kha lam kan bi lutuk, he kan fual hi. Kha kha ni mai. He lam hian fual tlat. Aw, hei, an thlawh tur hi han en ila. Helai kan chhak lawkah hian, helai hi a tawpna mai tur a nia. Hei, ka pu hi a rawn phei mek a. Helai vel hi tawpna tur a ni, helai bial hi an bawr laih laih mai a. Pu Mara te, Pu Masang te ho. Pu Ramsiam hian rawn bei phei a. He lamah hian Pu Vankhum hoin a lai vel hi an rawn dawm chho a. Lampang khian hawi chho ila. Thlamah khian ei siam lam an lo ri laih laih mai bawk a. Hei, vawiin chu a pui a pang, kim thei ang berin kan han che chhuak a ni. Thlan lo nasa khawp mai hei. Pu ber hi lo ding kang vah mai a. Aw, thla vel lo la ni hi. Helai hian Pi Saikungi lo chhuk thla a. Vawiin chu nuam maw? Nuam khawp mai. Zawhna kan zawt lawk duh tlat hei, a thawk nasa zinga mi a nia, Pi Saikungi hi. In riak, riakin in bei ṭhin nge heng sawhthing hmun te hi? Aw, kan riak deuh tuk tuk mai. A nih chu. A lin aṭang khan maw? Aw. Tun thlengin kan la riak a ni. Aw. A nih leh ṭin engzah hmun nge ni ang heng lai te hi? Hemi lo tak hi chu ṭin 1 deuh dawt vel a ni ang a. Ṭin 1 hmun vel maw? Ṭin 1 ai chuan zau deuh mai thei. Aw. Ka hrethiam chiah lo keimah tak chuan. Aw, aw, a nih chu. Ṭin 1 hmun bawr vel niin kan hria a, helai vela hi sawhthing hmun a ni a, hei, awm ṭeuh mai a. Vawiinah hian helai hi kan zo ngei ngei dawn ni. Pu Vankhuma, chau tawh em? Aw, chau lo e, hei, an thlawh hneh loh vang ni lovin zawh tura an dah hrim hrim a nih vangin, chuanin a lo him deuh a. Kan zo ṭep e. Aw. Vawiin chu nuam deuh hun kan hmang ang chu le, tiraw. Aw. Hei, helai hianin bawr laih laih mai a. A zawh tur bik liau liau tan khan a neitute hian an lo ruahman a, vawiin niah kan han zo a ni. Kan han zo dawn a ni ber e. Nui pawh pawt nasa khawp mai. Pawt thlawn thei dawn em, pawt tang tang mai hei, helai hi. Aw, an lo inpawt khawlo ang tih chu hlauhawm. Saw lamah sawn. Aw, helai bawr hi an thawm hi ṭha riau helai hi. Hmu ṭha hmu bik nge maw le. Mapupui ma chu thawm a na deuh. A ko hak hak mai a. Aw. Mapupui len chu thawm a na deuh e. A ko hak hak mai ni. Helai hi debate hi nei deuh reng a hria helai. Aw. An inkun chhawk deuh reng mai a. Aw. Ka lo lut ve dawn a mi? Aw, ka lut ve aw. Ka lut ve aw. A inluh chhawk leh ta. Saw lam sawn fual. Aw. Pi Saikungi rawn bung tlai ber a, chhuak hmasa ber ni hei. A chak ber a nih chu. Aw. He lam hi. Aw. Helai hianin an la bei lo lo mai. A ro hi hun tawh hrim hrim a hnah hi. A hnah ro hi hun chho tawh a. Tunah hian a neitute hian thlo fai khawp mai a. Hawi vel pawh nuam khawp mai. Min zo dawn tak tak ta, helai hi. Cycle chhuak hi a lawn theih lo maw? Hei, khu ro bawk dawn. Kha man na lut tawh. Ai ya. A hranpa ti chi phei hi. Min zo dawn tak tak ta. Min hual chep ta khawp mai. Min zo ta. Kan zo e. La ṭha zawk ngawt a lo. Saw lamah sawn kan phei leh dawn a ni. Saw lamah sawn tlemazawng thlawh tur lo awm a. Kan phei leh dawn. Peksanga, chau em? Chau lo ve. Chau lo. La ngai reng. La ngai reng. Aw. Stamina boost tawk chiah. Aw. Aw. Rama riak tluk tluk mai hei. Aw, ram mi hen tawh a ni. Helai hian kan lawk teng. Buai te hian chawhmeh zawng niin ka hria, eng nge in lawh a? Samṭawk maw? Hei, hmarcha te pawh rah ṭeuh mai. Hei, samṭawk hi. Hei, helai hi kar te hi, a la rah ṭeuh mai a. Naute duat hoin samṭawk te, chawhmeh te an lo lo nih hi. Anni hi ei siamtu lam an ni a. Khawlai khuan. Kimkimi a awm a, Kimkimi khu kan kawm dawn ni. Khu, khu lai khu. Eng nge Kimi, kha khan maw, han en chin lawk teh. Maw? Samṭawk maw? Samṭawk tho lo lo nih hi. Samṭawk te an lo nih chu. Anni ho hi chawhmeh an lo bazar hi. Chawhmeh maw? Chawhmeh an lo bazar. Biate khua. Biate khua maw? Biate khua naupang fel em em. Naupang kan ti dawh dawn a maw le, aw tiraw. Patling leh nutling te an ni. Biate khua nutling leh patling te an nih hi. Tak takin khu, khu lai khu, samṭawk Kimkimin an lo lo mek a. Hei, kan chhun ei tur chawhmeh vel an lo bazar, an lo lo vel nih hi. An lo zawng a hei, ipte pui an ak ṭeuh mai a. An lo tei kual nasa khawp mai. Samṭawk an ve nih hi. Aw, lai sawn saw. Lo thlo ho kha. Aw. An lo la bawr laih mai saw. Pu pawh pawt phar nasa dawr dawr khawp mai. Lehlam pang kha kan zo tawh, helai bawr te hi a han thlir leh vel a ni. Ṭha deuh mai a lo awm a. Thlam bulah hian. Lian ṭha khawp mai hei, dawl te hi maw. Thlamah khian an thawm khi na khawp mai a, kan han chho dawn ni. Thlam hian chho ila ṭha nge. Bulah hian hnahsin a lo par nasa khawp mai, mawi lutuk hei. Kawt lamah khian Pu Ramsang leh Pu Thangan ei rawng an lo bawl a, ei an lo siam a. Chaw an lo chhum a, chawhmeh te an lo siam a ni. Pu Masanga chau deuh tawh a ni hei. A ni maw? Aw, a thana, thana sa a nih chu. Aw, helai hianin sa. Aw. Aw, hei, arsa mi, lehlam panga mi hi? Arsa hi, arsa. Aw. Chuan kha lai mi kha. Vawksa. Vawksa. E, vawiin chu. Sangha chu nakinah siam a. A ni maw? Aw. Hemi ho min zo a hian. Aw. Sangha. Aw. Tui dawn e. Aw. Vawiin chu kan ri leh hlai dawn nih hi. Hei thlam kawtah hianin pangpar hi a mawi em em mai a. Biate hi, khaw dangah hian a ni nge kan hre chiah lo a. Biate hian kuminah hian pangpar hi kan uar em em a, pangpar hi awm vul chuk reng mai ni, zamzo te. Aw, aw, Pu Masanga helai hian. Sangha maw? Aw, hei. Han ṭhet teh le. In en teh ang. Aw, en lo. Vawiin chu a sial dawn khawp mai. Tuipui sangha a ni hi, nizana kan man. A va thar ṭha dawn ve. Aw, nizana kan man. Johnson-a pa nena kan man. Aw. Hei, hei, hei. Tuipui sangha. Aw. Aw. Tuipui sangha. Aw. Hei. Tuipui sangha. Aw. Tuipui sangha kan ti a. Aw. Aw. A ni hi. Aw. Khai. Aw. A ni leh lo. A va sial dawn em. Aw. Dil sangha ni leh zawk rawh se. Aw. Tuipui tih chuan min Aw. Aw. Forest min man. Aw, min man thei. Kan hlau. Aw. Tui pangngai. Aw. Aw. Dil sangha zawk ka ti. Aw, aw. Aw. Tui pangngai. Aw. Aw. Tuipui sangha. Vawiin chu hei naupang ho nen kan kawi duah duah mai. Hei, dawnfawh an ei zawh tawh hi. An la khel tui khawp mai. Aw, Ṭhiangi te khaw nge kal dawn? Maian lam. An ni chu. Aw, helai hian in lut phei ve teh ang, thlam chhungah hian. Naute ho an lo awm duah duah a, hei, helai hian. Aw, nuam an ti a ni. Purun sen lam. Chawtani lam. Chawtani lam an ni e. Aw. Chawtani lampang. Aw. Chawtani lampang an ni. Aw, chawtani lampang. Aw. Lampang kha pawimawh. Aw, lampang kha pawimawh. Hei, dawnfawh te an lo ei ni hi, naute ho hi. Tui em? Eng nge ei kha i hria em? Eng nge? Dawnfawh maw? A van hre em em. Ei si. Tui em? Pu Vankhuma pawh a tal chau deuh tawh a ni ang a, hei, lo ṭhu duai mai. Lo ṭhu duai duai mai. Aw. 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 Vawiin chu hna in ei la kan ti a. Aw, hna nge kha maw. Aw, hna nge kha. Aw, Pu Masanga khi film star a ni a. Beiseina Eng film-ah khanin khi kan sipai kha ni khi, khi, a en tawh chuan kan lo hria ang a khi. Sipai bawn lutuk mai kha ni Pu Masanga hi. Tichuanin a piaha mi khi khi. Aw, Pi Zei khi. Khi khi. Aw. Ka pi Khel sira lo lang khi. Aw, min lo hliah lawk. Aw, khi lai. Aw, khi lai ni khi. Pi Zei khi. Ani khi film star bawk a ni a. Beiseina Eng-ah khanin, Beiseina Eng film-ah khanin an lo chang tawh a. Aw. Aw, misual nu nih chu. Aw. Kan hre tawh ṭheuh ang. Film star. Aw, film star an ni ve ve ni khi, khi mite pahnih khi maw. Vawiin chu kan chang hlauh, kan vannei khawp mai. Anni pahnih hi, hre lo tam tak kan awm thei. Film star in, eng nge kha hei hi? Aw. Hming kha, star, eng nge hming kha? Bahkhawr. Bahkhawr. Eng nge hming kha? Bahkhawr. Bahkhawr maw? Aw. Bahkhawr hi. Aw. Sangha-ah kan telh ang a. Aw. Chu chu kan star ho in kan ei dawn ni. Aw. Star fel ho in kan ei ang. Sangha kan kan ei dawn maw? Aw, hei, ṭan kan thlak dawn nge ni ka hre lo a, hei. Aw. Kan film star hian engtin nge kan siam dawn, hei, purun sen nen nge, engtin nge kan tih dawn ka hre lo a. Aw. Min sil tir maw. Aw. Tui deuhin kan ei tur a ngai ang aw. Aw, ani hi film-ah khanin sipai a ni a. Sipai takin sangha siam dawn ni. Aw, sipai takin sangha siam ang. Aw. Sipai sangha siam chu tui bik. Aw. Aw. Anni hi an vanglai pawh an ngai ve ṭhin khawpin kan ring. Hei, vawiin niah. Ngai lutuk. Aw. Lo zo e. Aw. Lo zo thei e. Kan vanglai kan ngai teh aw. Aw. Vawiin niah hei kan intawng fuh hlauh mai, lo zawhna lamah. Kan intawng fuh hlauh. A lawmawm hle ni. I lo zo lo ila kan intawng lo vang a. Tawng lo vang. Chu, en teh. Kan intawng lo vang. Aw. Aw. Kan intawn ni. A, kan kho pero. Aw. Ei siam hi kan khawngaih deuh tawh a ni tiraw. Aw. Ei, chaw hi lo. Aw. A love story an ei siam. Fanghma pe dawn ni. A lum lutuk a. Aw, ei siam, ei tur lo pe dawn ni. Aw. Ei, don't funny, don't funny. Hi, o, don't funny. A hmu hmazil vek dawn ni maw? Hmazil vek. Ai, ka hre lo tak tak a. Aw. Hmazil vek. Lama bul. Ei. A fanghma kan fel a maw? A hmazil vek a nih dawn kha pawh. Dawnfawh te pawh hi, dawnfawh te pawh hi, ei, hmazil vek. A nuam ṭhin. Hei, kan pahnih hian ni. Khawnge kan ṭhianpa? Aw, a sa hi awm le. A bo, indawi bo leh rih a ni ang a ni kha maw. Ni maw. Aw, nakinah hmazil bawk kha rawn ei ve mai rawh se aw. Ngaw rawh, hei, kan fanghma kan ei ang a. Aw. Tui hnai si maw. Ka keih mai dawn mi tikhan. A lo zawh ni ni a, keih miah, keih miah pawh kha pawi hlei ne. Lo zawh ni chuan ri hmiah ngei la maw. Aw, aw, keih ngei ngei tur. Aw, aw, aw. Lo zo dik tak a nih kha tikhan. A va han nuam haih haih ve le. Aw, khatiang ngei ngei tur, hei, helai hianin. Lo zawh ni chuan fanghma ei ngei. Aw, hei hi lo. Hei, hei hi lo, hmazil tho a rawn keng hei. Aw. Rasa a lo zu sem a nih hi. Aw. Rasa a lo zu sem. Pahet a fanghma kan lo sem a. Kenin fanghma ei ve la. Aw, in dawn e. Hei, hmazil vek alawm. Aw. Hmazil ei. A va han nuam. A va han nuam laih laih ve vawiin chu. Aw. Aw. A lo zawh ni chuan fanghma hi han keih hlai la, a kim bik alawm. Aw. Thlum tui hle. Hmazil a ni maw kha? Hmazil tho ni. Hmazil a in. Hmazil a in a ni. Hmazil kan in a ni. Aw. A nuam e. Aw. Chawhmeh zawng lam team, Kimi te pawh an rawn thleng leh ta. Khai maw, khai maw, khai maw. Kan en lawk duh lawm. Eng nge, vaimim te niin ka hria. Nge vaimim, sawhthing par te, samṭawk te an rawn hawn ṭeuh mai. Kan siam dawn a nih hi. Aw, an rawn bun khawm ṭeuh mai. Sirah sangha a lo awm bawk a. Aw, helai hian an rawn thlen belh zel e. Kan en dawn a ni. Vawiin chu nuam laih laih khawp mai leh in a. Thlai rah, hei, an rawn bun ruih ruih mai. Bawkbawn te, samṭawk te, berul te a ni e. Hei, helai hianin bawrhsaiabe te pawh a awm hei, helai hi. An rawn la kim khawp mai. Tui dawn khawp mai. Aw, Chawṭani lampang bawk a kha. Helai hian lampang nu khan a lo la siam mek a ni. Aw, ani hi chu, aw, a hming an sawi dawn lo a. Chawṭani lampang kha a ni dawp mai a ni. Aw, aw, tikhiangin mai an rawn ṭham chhuak ṭawk mai iptepui aṭangin. Aw, helai hianin a han siam rem vel dawn a nih hmel a ni hei, kan hotute lamin. Helai te hianin AC lawn ve thei em tah khan? Lawn ve thei em? Tang e aw, mahse aw. Le. Ehe, uai nal nal mai. Ta hlauh nge. A nuam kan ti em? I love story-in lo zap khu lui lui mai. Engtin nge alh thei lo mi? Alh thei lo e. Ngati nge hmazil kha a va alh har ve. Hmazil hi a alh thei lo. Aw, hmazil kha alhtir vat tur a nia. A buaithlak lutuk e. A buaithlak em mai. Aw. A buaithlak tak tak. Kha, hmazil bawk a mi Pu Thanghan pul leh dawn. Hmazil a chi kha ngai. Hmazil hi kan thlak leh nge. Vawiin chu. A buaithlak khawp mai. Buaithlak. Tunah hian dar 2 em pawh a ri lo a. Aw. Hmazil a ni vek mai a ni. Aw. Tih vat vat hi ngai a maw. Aw. Tih thuai thuai ngai. Aw, tih thuai thuai ngai. An rawn chho mai, ei pawh la so lo. Aw, hmazil khu. Khu pawh khu la so lo. Hmazil khu la so lo re re. Aw. Khu ṭha ngei ngei e. Khu ṭha lutuk bawk si maw. Kan eirawngbawltute hi an hah khawp mai. Ṭan lak ngai khawp mai. Aw, ṭan lak ngai. Ṭan lak ngai lutuk. Ṭan mar pat loh chuanin. Ṭan mar pat. Naupang ei ngam loha thak. Aw. Puitling ei ngam loha alin kan siam dawn. Bawng thin ka duh te, bawng thin te la keng bawk si. Aw. A siam tur a tam khawp. A khu bawk si maw. A mang kan thlak a ni tiraw. Vawiin chu. Aw. Ei siamtu an rim leh dawn khawp mai. Hei, ruah hi tlem hi rawn tla deuh lehnghal a. Mahse chu min tibuai lo tura ngai ila tiraw. Aw, buai lutuk lo tura ngai ila. Fatu dam. Aw. Fatu dam. Aw. Aw, fatu min rawn. Aw. A ni daih mai. Aw. Aw. Engpawh ni se, chaw chu kan ei dawn khawpin ka hria tiraw. Aw. A suan theih tawh em? Hotupa, hei hi a ei theih tawh em a ti a, han en chhin teh. Aw. Al dan tawh, al dan tawh maw? Ei theih te chu ei theih reng a. Kha pathang e ti teh, keimah kan ti maw? Ngawrha fel. Khawi lai, khawi lai nge i ni a? Hian i khawi duang. A hmin em? A hmin em? Hmin maw? Ngawrh ai a pui khawp a. Tunah hian sa kan ei dawn. Aw, aw. A tem dawn. I love Sorin hi kan test. A ei dawn, a ei dawn a ni lo. A al leh al loh a tem dawn. Aw. Hmazil. A ke chiah. Aw, a ke hi duh zawng a Sar hian maw. A ke khawnge, a ke kan zawng char char tur ai maw. A suak hlei thei lo. Aw, a suak hlei thei lo. A ke kan zawng char char. A ke kan zawng char char. Aw, tunah ke kan ei ang. Aw. A ke chang kan ei dawn. Aw. A ti kan lo ei ang. Aw. Kan cheers. Aw. Cheers. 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 Aw. Cheers. Nuam. Naw, kan Sar rawn thleng a vawiin chu. A phui sui, kan phui sui. Kan thlawh hma engkim min rawn hmuhpui a. Aw. Ani hi, eng nge, Biate YouTuber-ah chuan fel a, an fel vek. Biate YouTuber chu maw, fel bik an awm lo. Aw, an fel vek. Ni, ani hi, Sar Fela. Ani te chu, ani te chu Fela a ni tlat alawm. Aw, a fel ber ang. Aw. Sar Fela. A hming ang chiah. Hei, min rawn tel bik, kan lawm lutuk. Kha kha, in suan ta mai ni. Aw, a hmin tawh a. Tui tlem leih ila chhuang so ang hmiang. Kha, an tih. Aw, Lalberin a ti. Aw. Lalberin a ti. Lalberin a ti. Tui tlem leih a ti. Chawm duh an awm dawn a. Aw, chawm duh an awm takin tui tlem leih a ti. Tunah hian hlo thlo lam team pawh an rawn chho kim leh tawh a, thlam lamah. Helai a langsarah hian. A rawn chawi chhuak dawn e. Aw. Aw. Aw, a hawp theih e. Aw, chu fang kan hawp dawn. Ka chu fianpui ka duh aw. Fianpui ka duh aw. Leh, Sar kha, i ti ve nghal mai dawn em? Aw, han ti ve ang e. Vawiin chu lo kan zo chiang khawp mai. Aw, a tui lutuk. Aw, midangte khan kian ve phawt ila. Aw, midangte khan kian ve phawt ila. Ka hawp leh dawn. Lo kal teh, lo kal teh. Kan hawp leh teh. I kian phawt teh, i kian phawt teh ha. Kan hawp leh teh. A tui e. Aw, zu te lo ni palh ang e. Aw. A lam nghal char char zel thei bawk a. Aw. Saikungi te, Nui te pawh an rawn haw phei tawh a ni hei. Thlam lamah kan bawr khawm leh mek a ni. Thlam kawtah hian zufang an hawp laih laih mai vawiin chu. Hei, pi ber pawh a rawn bazar haw lam, a rawn khai haw ṭeuh mai thlai rah te. Vawiin chu nuam laih laih khawp mai. Kan ko kim. An dal chu ni sen kalsan daih tawh ang a. Aw, an kalsan hlei thei lo. Anmahni ta mawn ti nghal ringawt a buai thlak. A fianpui bawk a rawn hian vawksa maian kan thlak a. Chawhmeh hian hmin fel vel sela, chaw ei lam te pawh kan hnaih mai thei a ni. Maian lam an thlak pawlh vel mek a ni. Helaiah hian Pu Rosinga thlan a lo awm a. A thlan kan tung dawn a nih hi. A ṭhenna kan nei lo, hmanrua kan nei lo vang khan a sam zawng ber kha a ngai a. Pu Rosinga thlan kan tung dawn a ni. Thuziak a hei a lang fiah thei chiah lo a. Tlem azawng hi a lang deuh ruai ruai a. Tunah hian kan tung dawn a ni. A thlan kan phun ṭha dawn. Heti lai lo neitute hi Pi Rinhlui, Bethel Veng a ni a. Vawiinah lo kan zo a hei. Remchang takin tlangval rualin Pu Rosinga thlan, Pasalṭha Rosinga thlan kan phun ṭha dawn a ni. Tunah khuan a phunna tur an lai mek a, Pu Zawman a lai mek a nih khu. Biate tana thil pawimawh tak leh hlu tak a ni a. Tunah hian vawiinah hun remchang awm hlauh a, Pasalṭha Rosinga thlan an phun dawn a ni. Hmanlai thlan a ni a. A hmuh theih a ni maw khalai khan. Tunah hian an fai vel mek a, thuziak te pawh a la awm hlek a. Tunah phun hnuah chiang deuhin kan en tur a ngai la tlang e. Tunah hian phunna tur an lai mek a. In zo ṭep a ni. Ni a. Vale. Aio. Tunah hian Rosinga thlan Biate val rual hovin tun dawn a ni. Aw. Tunah hian Pasalṭha Rosinga thlan an tung dawn e. Thei le. Aw, an tung dawn khawp mai. Aw, Biate val rualin an tung ta. He thlanah hian ziak hrang hrang te a awm a. Lem ziak te nakinah kan tichiang ang. A ngil deuh han ding sela. Vawiin chu lo zawh pahin Rosinga thlan kan tung a ni hei. Kan awm nual mai. Inzawn rei e. Lem ziak a awm a, lu te pawh khi. Khai. Thing tlema sei deuh, a rit deuh, a sawn a duh. Rosinga thlan vawiinah kan han phun ṭha a, vawiin ni hi ni 27, Inrinni, thla 9-na, 2025 a ni a. Hei, helai Ralvawng hmun hi, tuna kan awmna lai hi, tun hma khaw hmun hlui kan tih lai kha a ni a. Tichuan, aw, helaiah hianin Rosinga thlan, Rosinga thlan a lo awm a, tichuan hei thuziak hi helaiah hian a lo awm a. Hei, a lem te pawh a lo awm a. Helaiah hian ral lu a khai a, hei fei a ni a, tichuan fungki helaiah hian a lo lang bawk a. Tichuanin a hnuaiah hianin thuziak a lo awm a. Sa hi 100 a kap a, Rosinga hian, tichuan pasalṭha a ni a, amah hi pasalṭha tih hi a lo inziak bawk a. Hei hi hre chiang zawk te pawh kan awm a rinawm a. A rem ang angin kan han thlir thuak a ni. Biate tan thil pawimawh tak a ni e. Helaiah hian a tlu a, vawiinah an kal remchanga kan han tung a, han phun ṭha a ni. Helaiah hianin an lo ri laih laih mai a, hei, chaw ei kan hnai a nih hmel. Chaw ei kan tum hnai a nih hmel a. Hei hi film star kan tih fo kha a ni a. Le. A rui, a rui. A rui hmel apiang. Number one. A lam thiam thiam. A rui hmel a. A rui hmel a. A rui hmel leh dawn. Keimah mi aw. Ka rui hmel ve dawn. Ka rui hmel e. Sawmfang zai tel ngei ngei. Chaw kan ei dawn hnai a hei. Chaw ei turin kan inbuatsaih vel mek a ni. Ni luai luai mai. Chaw kan ei dawn hnai a ni. A nih kha, thuna nei em? Hei, vawiinah hun nuam deuh mai kan han tawng a, Pathianin hun nuam tak min pe a, hei, a hma ni hnih te, vawiin te hei khua a sur tih te vak chi chu ni lo, mahse sur lo pawh a ni lo a. Sur na a, mahse engmah pawisawi thamin a sur lo a. A nuam em em mai a hei. Kan ṭawngṭai ang e. Lalpa. Ko in chuan lem kual zong nem ram tuan velin. Kan thaw sawm fang cham duai ka thlir vel a. Mipui hrang tung hnuaiah ka chuan vel a. A kai chiah e ro mei sam le chum chi leng hle. Lungrual ten chuan ka nuam e sawm fang hun nuam. Ṭhal fa vang tu ni nem duai duai an maw. Ten thil du ni na lung